မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ မႂ်ႇသုင် ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉ ဢူၺ်းၵေႃႉဢူၺ်းသဵဝ်ႇၶဝ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ယိၼ်းလီႁပ်ႉတွၼ်ႈၶဝ်ႈသူႇ ၸွင်ႈၶၢဝ်ႇၸၢႆးထုၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းတေပႃးပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵႂႃႇတူၺ်းလွင်ႈႁႃတႃႉ လွင်ႈႁုၼ်ႈ လွင်ႈၶူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်ၸႂ်သိူဝ်းၸႂ်ၵျေႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးၽွမ်ႉမႃးၵေႃႈ ၵႂႃႇတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၼေႃႈ။ ၵွၼ်ႇတီႈတေၵႂႃႇတူၺ်း ယႃႇလိုမ်း တဵၵ်းလၢႆႉ တဵၵ်းသျႄး တဵၵ်းတိတ်းတၢမ်း ဝႆႉပၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ မႃး ပေႃးၽွမ်ႉ ၵႂႃႇတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ဢဝ် ဢၼ်ၼႆႉ ဢဝ် ဢဝ် ဢလူဝ်း ဢူဝ်း ဢဝ် ၸိဝ်း ဢူဝ်း မီးၵႃႇထႃႇ ၽပ်ႉ ဢူဝ်း ႁဵင် ၸုတ်ႉ။ ဢဝ် ဢၼ်ၼႆႉ တေဢမ်ႇလီၶႂ်ႈၶူဝ်ၶႂ်ႈယူဝ်း သိုပ်ႇ သပၢႆးတိုဝ်းမႅၼ်ႈ ဢဝ် ဢီႈသင် ဢီႈသင်။ ဢႃႈလူဝ်း။ ဢူဝ်း ဢဝ် ႁႅင်းပီႈၸႂ် ႁႅင်းပီႈၸႂ် ဢႃႈလူဝ်း လူဝ်း ၺႃးတီႈ ဢဝ် ၶႂ်ႈၵိၼ်ဢီႈသင်ၵေႃႈ ဢဝ် ၸိုပ်ႈ။ ပေႃးပိူၼ်ႈၶႂ်ႈဢဝ်ၵိင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၽုၵ်ႇၼႆၶႃႈၼႃႈၼေႃႈ၊ သဵပ်ႇဢဝ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူၺ်ႈ ၽႃႇၼႂ်းၵၢင် ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းမႃးငႅပ်ႈသႂ်ႇတီႈဢၼ်ႁဝ်းၽႃႇမိူဝ်ႈၵႆႈ ၽႃႇတူၼ်ႈမႆႉ ဢေႃႈ ဢဝ်ၼၼ်ႉႁုတ်ႉ ဢူဝ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၽႂ်ၶႂ်ႈၸၢမ်းႁဵတ်းတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ဢဝ်လိၼ်သႂ်ႇ သႂ်ႇ သႂ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထူင်မႃးပူၵ်ႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဝႆႉ ဢဝ် ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၽႂ်ၶႂ်ႈလွင်းၽုၵ်ႇ ၽႂ်ၶႂ်ႈၸၢမ်းၽုၵ်ႇတူၼ်ႈမႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၼႆႉၶႃႈ ႁၢၵ်ႈမၼ်းဢွၵ်ႇ။ ဢူဝ်းႁူဝ်း ႁဵတ်းၼႆၵေႃႈ လူဝ်ႇၵႂႃႇၽုၵ်ႇဝႆႉၶႃႈ ဝႃႈၼႃႇ ဢဝ် ႁူတ်းၼမ်ႉ ဢဝ် ၼၼ်ႉ ပီႈသၢၵ်ႈသႃႇ ဢဝ်ပီႈၵျွႆႇ ဢူဝ်း မၼ်းမီး ဢူဝ်း ငၢႆႈပီႈၸႃႉ ဢူဝ်း ၵူၼ်းပႆႁဵတ်းၼေႃႈ တႃႇၼမ်ႉမၼ်း ဢူဝ်း ၽႂ်ၶႂ်ႈယိူင်ႈဢဝ်ၵႂႃႇထႆႇၵေႃႈ ပႂ်ႉတူၺ်းၵၼ်ၼေႃႈ လိင်ႇပဵၼ်ႇမႃးယဝ်ႉ ၸုပ်ႉၸပ်ႉ ဢူဝ်း လႆႈဝႃႈ ဢူဝ်း ၵႃႈၼႆႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးၸႂ်ႉမၼ်းထုၵ်ႇမဵဝ်းၵေႃႈ သမ်ႉလႆႈၵေႃႈၶႃႈၼႃႇ ၵမ်းၼႃႇ ပႂ်ႉတူၺ်းၵၼ်ၼေႃႈ ဢၼ်မၼ်းႁၼ်ၼႆႉၶႃႈဝႃႈၼႃႇ မီးလႆႈလၵ်းၶျွင်းတူၺ်းမၼ်းႁူႉ ပူတ်းထူင်ဢၢင်ႈဢဝ်ငိုၼ်းပၼ်ထႅင်ႈယူႇ။ ဢူဝ်း ငႄႈၵွၼ်ႇၸွၵ်းဢဝ်ဝႃႈ။ ဢူဝ်း ငိုၼ်းသူတူၵ်းၼႄႇ ငိုၼ်းသူတူၵ်းၼႄႇ။ ဢူဝ်း လီယိူင်ႈဢဝ်ၵၼ်ၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၶႃႈၼေႃႈ တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ လွင်ႈၶႂ်ႈၶူဝ်ႁဝ်းၵေႃႈ မီးမွၵ်ႈၼႆႉယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ လွင်ႈႁႃတႃႉၵေႃႈ။ တၢင်ႇဝၼ်းမႃး ၵႂႃႇတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ထႅင်ႈၵၼ်ၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၽႂ်ၵျိူၵ်ႈၶလိပ်ႉၸိူင်ႉၼႆ လႆႈၸႂ်ၶလိပ်ႉၸိူင်ႉၼႆ ၶႂ်ႈယုမ်ႉၶႂ်ႈၶူဝ်ၵေႃႈ ၽၢၵ်ႇၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယႃႇလိုမ်းၶႃႈၼေႃႈ တဵၵ်းလၢႆႉ တဵၵ်းသျႄး တဵၵ်းတိတ်းတၢမ်းဝႆႉပၼ်ၽွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၼင်ႇႁိုဝ် တေမီးႁႅင်းၸႂ်ႁဵတ်းဢွၵ်ႇမႃးပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်တူၺ်းထႅင်ႈတၢင်းၼႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈႁဝ်းတေဢဝ်ၶလိပ်ႉ ဝႃႈလွင်ႈၶႂ်ႈၶူဝ် လွင်ႈၵျေႃႇ လွင်ႈႁုၼ်ႈ လွင်ႈၼူဝ် ယဝ်ႉၵေႃႈ လွင်ႈတၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ် ၸိူင်ႉႁိုဝ် မႃးၽၢၵ်ႇပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ထႅင်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ပႂ်ႉသိုပ်ႇတူၺ်းထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယႃႇလိုမ်းၶႃႈ တဵၵ်းလၢႆႉ တဵၵ်းသျႄး တဵၵ်းတိတ်းတၢမ်းၶႃႈၼေႃႈ။